لگی نہ؟ اے سردار، پھولے روش کے ساڑھتے آپ وڑتے۔ پھولے بھی روش کو دے، پھولے بھی زور نہیں، نہ وہ روش گیا سے نہیں۔ جو ہے پر کھنا، ہاں، روش رست۔ روش گیا سے نہیں ہو جائے۔ تسبیح سردار۔ تسبیح بڑی گیا۔ درمانی مرگیں چلائے، گند دے، گند۔ تسبیح، ہاں۔ چل رہا ہے، بہت سونا ہے۔ اچھا، ڈتا وش تو نی چھ بی۔ نی چھ بی۔ نی دا پرا وشتے دھواں کڑو کو ریل انجنانی۔ دھواں کڑو کو ریل انجنانی۔ اچھا۔ یعنی تو یار دربار ہے، اس نہ رواں ما یار دربار۔ ایشیں سنگت، ناظرین، دوستاں، براتاں، ایشیں میں سردار لال خان بزدار، کوئی تعارف ءِ محتاج چی نے، روشگانی ماہ ہیں، صاحب میں گرا اتکگریں۔ آخر جمعہ ہے۔ آخری جمعہ ہے۔ ہاں۔ مختا، سارا روزہ چل گئی ہے۔ مختا وتی کلیں گناہانی معافی لوٹگ سلائنی۔ اور جمعہ نواشے انتظار نی، داں دیر ہے، جمعہ نواشے۔ جمعہ نواشے دیر ہے، مردم فتا۔ داں 11 بیتگیں۔ نیش کے زین رواں ما یار دربارا کنا کوئی۔ سردار حالاں ٹھیک ہے، خیر ہے؟ اللہ پاک کرم ہے، تو ٹھیک ہے، خیر میرے۔ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ آ ہیں جمال خان بلوچ۔ لائیو چلائیں گے بڑا۔ لائیو چلائیں گے۔ اچھا، بلا مرکا گندی۔ السلام علیکم، مت پہ اولا خیالان ختم، ملنگے مردوں، ہاں۔ اچھو میں نشتگا تو ایڈوکیٹ حفیظ بزدار ایشیا کستہ، میں دمی شیر افضل مروت کستہ، ہمیں مردے نو ارشای دل منی۔ مختا میں دفتر آتکگریں۔ شیر افضل مروت پٹھانی یار، ما بزدار ہیں۔ پٹھان بلو حال وڑی بلگانی بڑے ہٹتا جا دے۔ جمال خان بلوچ ترا سلام آدگے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، سلام تے ایمان، میں دل بر جان مت تے قربان۔ واہ، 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 واہ۔ او گڈی بڑا سلام سرتا، واہ، نی مردانی زندہ۔ ایشنے شہباز قیصرانی، سردار صاحب کو میری طرف سے کہنا۔ چی کہنا نیشی، چی آ گوشاں؟ بلوچ صاحب، سلام۔ شہباز قیصرانی صاحب، چی آ گوشاں؟ عید مبارکی ہے دونی۔ ہاں۔ عید مبارکی ہے لیکن ایڈوانس۔ سنگت، زندگی کوئی پتہ چی نے، 2 دن کی زندگی پھر اندھیری رات ہے۔ رمضان مہینہ آخری جمعہ، زندگی بیتا، انشاءاللہ ملاقات بھی۔ اور لائیو پروگرام شیئر کرتی سنگت کس چنم ایڈوکیٹ حفیظ صاحب بزدار رہے گا۔ یار، اور سردار، ناظرین نزلہ زکام ہے، خود گئے حساب عید کتاب ہے۔ ایڈوانس مبارک یار۔ کوئی کسی دل ء ما رنج سے یا کوئی کمی پیشی ء مئے طرفا ما شہر مختا ء رمضان مہینہ آخر جمعہ معذرت کنو، معاف کنے، ما چو فقیر ء مردم او دلانی خوش کنو کہ یارو مار مئے دل ء ما بےایمانی کوئی چی نے، اگر کسی نے ما دل ء گا رنج سے تا آیا معاف کنے، اسپیشلی گا۔ او اگر بڑے معاف نہ کتی نا دے بھی جنا کاؤں ٹکروں لہر تک نہ محمود ہر کے سب توے بیدا۔ ہاں۔ سردار مختا مئی دفترات کریں تو سو کچہریا۔ ماشاءاللہ۔ اور سردار شاہ صحیح ہے، فین فالوئنگ سردار حق گندے اکروک صحیح۔ جاں وتی کاراں دنداں ہر شے کلی دا، دل خوش بی جاں سردار حق گندی۔ نہ، نہ، جانے مزن محبت، اللہ سلامت کا محبتا۔ ادا جانے گا پہلے کو چینے، شکر من مردیاں بتنے زال اسر منا بردش بے رندی گا۔ سردار تے زنی توان چینوے۔ ہاں۔ تو اڑے جی، میں بار زد چی۔ او سنگتا معاف کرے، صاحب بٹا جنے گئے۔ سردار زری دا توان چینوے جو سردار شگے ما چو زالے بدنا منا سنگتا چو زڑتگا بڑت۔ دا مزیں سجی دا استیں۔ ہون انی چو، ہون دریا ویسا۔ ہاں۔ سردار تئی سرا۔ دیری بڑیا پالش لائد گو ریشا گوشتی، کھیڈ ایک بیتو۔ اچھا۔ استے ڈبا کھیڈ ایک۔ ادا سنگتی سلام آتے گوں تے۔ وعلیکم سلام سنگتا۔ اے ماشاءاللہ۔ مترا ڈسا جمال خان ابدا شہباز قیصرانی صاحب ترا سلام آتے گئے۔ وعلیکم سلام۔ ولی خان مری بلوچ ترا سلام آتے گئے۔ تی تو چی یاد کنے ماشاءاللہ، یار۔ برادری یاد کنے۔ برادری۔ مری صاحب، مری یعنی نوکرا، مری اصل بلوچ، مری بگٹی۔ بلوچ کل بلوچ، ہاں، بلوچ کل بلوچ، بلوچ۔ کل میں واسطہ کل قابل احترام ہوں، میں ہوں۔ نہ بلوچ قربان کر دے، بین کے گوبلا بلوچ وانے شگر میں لے کے نہیں۔ اچھا، سلطان لیغاری صاحب، ایشاں ترا سلام آتے گئے۔ ماشاءاللہ، وعلیکم السلام۔ مقصود بزدار لدوانی صاحب، ترا سلام آتے گئے۔ واہ، حاجی بھائی واہ۔ مقبول۔ نہ، خوش آت، اسپیشلی گات کیا سر، مہربانی سے۔ حاجی مقصود بزدار لدوانی صاحب، ترا سلام آتے گئے۔ کیا بات ہے، اے کیا؟ لدوانی سے پور چھل چکا۔ پور چھل چکا۔ ہاں۔ لدوانی نوکراں دمہ کن۔ اچھا، تی سنگت کمنٹاں دات کروں تو کوئی چیز۔ یار، سب باز کمنٹ بلا یاد کو نیما۔ استاد عمر صاحب ترا سلام آتے گئے، خیال کن۔ مقصود احمد بلوچ ترا سلام آتے گئے۔ وعلیکم السلام۔ شگر سردار تے نوکراں ترا سوکھا کن اللہ شکر۔ آمین، آمین۔ اللہ شاد سلامت کن۔ ادنان بزدار ترا سلام آتے گئے۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ اچھا، درویش خان سردار روشگا دار گئے۔ جیا، ہاں، سردار۔ روشگ است نو، دا اللہ گواہ، تسبیح دست نو، درو بندہ گھرا میں روشگ است۔ ہمے گال ور سردارانی مناد ہمے گا گوشت۔ ہاں، نہ، نہ، روشگا یار۔ اباد تفتی گا کڑا کٹیا کڑو بشکو کہ مڑس گر چکا ہے، کوئی پتہ چی نے۔ ہمائے دمارا است انشاءاللہ اور امن رہی۔ اچھا، تی ترا سنگت سلام آتے گوں سردار۔ وعلیکم۔ صادق بزدار صاحب ترا سلام آتے گئے۔ کیا بات ہے، حاجی مقصود لدوانی صاحب ترا شگیں سردار سلام دینا۔ عمر بلوچ ترا سلام آتے گئے۔ وعلیکم السلام، سلامتی۔ ادھورا عشق شگیں سردار کو میرا اسپیشل سلام دینا۔ وعلیکم السلام۔ ترا دا اسپیشل ہے سلام اور سنگتا کلانی محبت ہے دا سلام منا گوں، می گند گوں، پدا گندوں، لائیو پروگرام آ شیئر کنے۔ اور فیس بزدارا یاد کنے، مرد یاد کنے، زندگی کوئی پتہ چی نہ۔ سفر ہمیشہ او دھکوا دگونی۔ باقی اللہ شے چکا درام تاکنا، مائگا درام تاکنا۔ اللہ ہمیں صدقہ ماہ رمضان ہے گا، میں کل نبی امت کبیرہ صغیرہ گناہ معاف کا، میں دعا ہے۔ باقی ہاؤ، ہاؤ۔ سردار مخت ء تو۔ اللہ پاک شر سلامت کا۔ محبت ء ونڈے، محبت ء ونڈے۔ ہاں، اصل پیغام ہاں، محبت نہ ونڈے۔ لازم پیش اشکو رواں ما یار دربار ء پتنے چوکنا سوالی با۔ دیاں پونجاں دانا پتنے چوکنا۔ تو یا کنا مست یار یا چی استے میرا گانا استے۔ سنا یار سردار کوئی تو کوئی بلا ہے کوئی۔ مارا شا سنگتا نوکراں، کوئی محبت ء ونڈے، یکے تیے بشک پہلا لوٹے، نیکیں مہینہ ء رنج شا دیر کنے، خدائے قسم ء دنیا فانی ء کوئی شے چی نہ۔ اے بکانی دگہ، اے ناراضگی ء، اے پریشانی ء، اے لڑاں، اے جھگڑاں کوئی فائدہ جنی، اے خرک جنجال اور ٹینشن پریشانی مئے چکا کوئی کسی چکا جنو، لیکن ما تی خیال و خیال چکا ہر چیا میٹا ہے تو الگو اللہ ہی چکا سٹ تو نہیں کوئی مسئلہ چی نے۔ او وقت دیما کنو کسا وسا ناراض چی کنو نو۔ او اگر کس افتی دیما ناراض بگشا یا اللہ وش کا مئے وش کنگی نے۔ تے مئے تو ذات کوئی گانا، کوئی دستانا، کوئی ڈیہی ہے، سنگتاں سنائیں صحیح۔ نہ، دا یار، الوداع زما گرو، دا یار، خدا۔ ما شا نوکراں، زما روش ہے، روشگانی معنی ہے، کوئی ڈیہی جعفر کئی وقت ہے، است ہے، ما کوئی ہدایت۔ نعت تے سنائیں، نعت تے، نعت تے سنائیں۔ نعت میں سے قرآن شریف آفتی پڑھے، نواشاں پڑھے، او روشگاں دارے، آخری مہمان رمضان مہینہ کستہ، او ایشی اچھا، سیدھا۔ ہاں۔ سیما چکاک تو عاشق تے آئی ء چے بھی گوانک انڈیا اشتو۔ ہاں، انڈیا اشتا، یا ماما گوشتا جند میں سے آکڑا پر بھی سیما تے یادی دات بچارا تو اشتا انڈیا در کافت ہے۔ نی دے چے بھی، نی۔ نی میں چے بھی، نی میں انشاءاللہ اللہ خیر تک نہ خدا۔ تو اشتو تے میں فون رابطہ ہے نی۔ فون رابطہ، مسنجرا اور ٹک ٹاک رابطہ است نی، یہ گڈی فائدے است گوارے نی، آیا رابطہ۔ بس اے رابطہ فضول ہے نے۔ شیطان بنائے، شیطان بنائے، لا الہ الا اللہ۔ سنگتاں، شیطان بنائے، خدا حافظ، تی خیال رکھنے۔ سردار مکان ہے، گل ورنی جگہ پشتے۔ ما دیر دے گا تا تو گونج نے کاری۔ سنگت مار میر کا سنگت بولن، وا شیطانا دیر چلو جتے یک گونج اتی سی لازمی بیائے درو کے شغل کنو۔ ادا محبتانی شکریہ سنگتاں، خدا حافظ، سلامت بات۔ اللہ بخش کی شر سلامت۔